ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓚꓱꓹ ꓛꓳ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓤꓹ ꓤ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓻ ꓥꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓸ ꓡꓳꓸ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚꓷꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓗꓳꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓓ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓬꓲ-ꓢ꓾ ꓬ-ꓗꓴ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓷꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓔꓯ ꓚꓷꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓲ-ꓢ-ꓬꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓗꓳꓹ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ꓾ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷˍ ꓐꓰ ꓟ-ꓡꓲ-ꓬ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓚꓷꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓳꓼ ꓣꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓷꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓷꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓢ-ꓓꓯꓳ꓾ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓴ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓱˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓱˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓲ-ꓡꓳ ꓗꓷˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓓꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿